དེ་ནས་ཡང་འཇུ་ལེ་ལིང་ལ། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ཡང་ངོ་ཡུ་ཊུབ་ལ་དེ་ནས་སྐད་ཆ་སོ་མ་ཞིག་ཁྱེར་བཞིན་ཡོང་དེ་དེ། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐད་ཆ་དེ་ཅིའི་སྐོར་ལ་འདུག་ཡིན་ཟེར་ཞུ་ན། དེ་ནས་ད་དེ་རིང་ཏ་རིག་ 3། ཇུན་ཟླ་བའི་ཏ་རིག་ 3 ཡིན་ནོ། 2026། ཝུ་ཇི་ཀ་ཟ་དགོན་པ་རུ། དེ་ནས་ཝུ་ཇི་སྤི་ཏི་ས་སྐྱ་སྟེང་རྒྱུད་དགོན་པའི་མཁན་པོ་སོ་མ་གསུམ་ལ། དེ་ནས་རྟེན་འབྲེལ་ལ་དེ་ནས་ཁ་བཏགས་ཕུལ་ན་བི་དེ་ནས་མཛད་སྒོ་ཞིག་ཚོགས་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་མི་མི་ནམ་དེ་མང་པོ་བསྐྱོད་དུ་འདུག་དེ་ནས་འོ་དེ་སྐོར་ལ་དེ་རིང་ཉུང་ཟད་ཞུ་ན་ཡིན། ད་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཙུགས་སུ་ཞུ་ན་ཡིན་ཟེར་ན། སྐད་ཆ་སྣ་གཉིས་སྐོར་དུ་ཞུ་ན་ཡིན། སྐད་ཆ་སྣ་གཉིས་དེ་ཙུགས་ཡིན་ཟེར་ན། དང་ཤོས་དེ་ལ་མཁན་པོ་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་པ། དེ་ནས་གཉིས་པ་ལ་དེ་ནས་མཁན་པོ། དེ་ནས་ཆ་ཤེས་དེ་ཙུགས་སུ་ཆགས་པ། འོ་འདུག་སེ་དེ་ནས་འོ་འདུག་སྐད་ཆ་གཉིས་སྐོར་ལ་དེ་རིང་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་སྐད་ཆ་དང་པོ་དེ་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར་དེ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཞུ་ན་ཡིན། མཁན་པོ་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཝུ་ཇི་དག་སང་ད་ཝུ་ཇི་རྒྱ་གར་ལ་ལོག་ཕེབས་ན། ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ལོག་ཕེབས་ན། འོ་དེ་ལ་ཁོམ་པ་གིས་དེ་ནས་ BA MA བཟོས། འོ་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནས་ PhD བཟོ་བ་མི་འདུག་པ། PhD ཟེར་དེ་ཁྲིག་བཟོས་ཚར་རང་དེ་ནས་ཁོམ་པ་གི་ལ་ཌོག་ཊོར་རི་ཨུ་པ་དྷི་ཐོབ་ཀ་ཡི། ཌོག་ཊོར་རི་མིང་ཐོབ་ཀ་ཡི། འོ་དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནས་ཝུ་ཇི་དག་སང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ཟེར། དེ་ནས་བ་གི་དེ་ནས་ནང་པའི་ཆོས་ལུགས་སོགས་ལ་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར་མིང་ཐོབ་ཀ་ཡི་ན། ད་དོན་དག་ལ་ PhD བཟོ་བའི་ཌོག་ཊོར་རང་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཉོ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་དག་སང་ཝུ་ཇི་ས་སྐྱ་རང་རྙིང་མ་རང་དེ་ནས་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཡིན་ན་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར། དེ་ནས་འོ་དེ་མ་འདི་ལ་དེ་ནས་དགེ་ལུགས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། མཁན་པོ་ཟེར་མ། ཁོམ་པ་གི་དགེ་བཤེས་ལྷ་རམས་པ་ཟེར། འོ་འདུག་སེ་ཞུ་ན་ཡིན། དགེ་བཤེས་ལྷ་རམས་པ་ཟེར་ན་འདྲ། དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར་ན་འདྲ། དོན་དག་ལ་གཅིག་གཅིག་ཡིན་ནོ། ཅི་ཡིན་པ་ཟེར་ན། PhD ཐོབ་པ་བཟོས་ཀྱི་ལོ། ད་ཌོག་ཊོར་རི་མིང་ཙོགས་སུ་ཐོབ་དེ་ག་ཡིན་ནོ། ཁོམ་པ་གི་ལ་མཁན་པོ་ཟེར། མཁན་པོ་ཟེར་མིང་ཐོབ་དེ་ག་ཡིན་ནོ་ཡ་ན། དེ་ནས་འོ་ཡི་དེ་དེ་ནས་དངུལ་ཡིན། ད་དེ་ཅི་མཁན་པོ་ཟེར་དེ་ཅི་བི་ལ་ཟེར་བ་ཟེར་འོ་དེ་སྐོར་ལ་ཞུས་པ་ཡིན། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར་ཙུགས་སུ་ཆགས་པ། མཁན་པོ་ཟེར་ཆགས་ན་ལ་དེ་ནས་ཅི་བྱེད་དགོས་ཞུ་བ། ཡོན་ཏན་ཙུགས་གྲུབ་པ་སྦྱང་དགོས་ཞུ་བ། འོ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་ཙུགས་ཡོད་པ་ཟེར་ན། དེ་ནས་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་ཟེར་བ། གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་དེ་སྦྱང་ཞིག་ལོ། དེ་ནས་འོ་དེ་པེ་པར་གང་པོ་པུ་ར་ཨུ་ཚུགས་བྱེད་ཀྱི་ལོ་མཐར་འཁྱོལ་དེ་ག་ལ་དེ་ནས་མཁན་པོ་ཟེར། འོ་འདུག་སེ་མིང་ཐོབ་ཀ། དེ་ནས་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་བ་ཐོབ་ཀ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་དེ་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་དེ་དེ་ནས་ཙུགས་ཡིན་པ། ག་ཟུག་གྲུབ་པ་གང་གང་ལ་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་ཟེར་བ་ཟེར་ཞུ་ན། དེ་ནས་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་ཟེར་འདི་ལ་དེ་ནས་ཝུ་ཇི་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཞུ་ན། དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། पाँच महान शास्त्र ཟེར་ན། पाँच बड़े ग्रंथ ཟེར་ན་འགྲིག་ག་དོན་དག་ལ་གཅིག་པ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ पाँच महान शास्त्र གང་གང་ཡིན་པ་ཟེར་ཞུ་ན། དེ་ནས་དང་ཤོས་ལ་ཚད་མ་ཟེར་བ་ན། ཚད་མ། ཚད་མ་ལ་ཝུ་ཇི་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ प्रमाण शास्त्र ཟེར་ན། དེ་ནས་འོ་དེ་ལ་ तर्क शास्त्र བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ཕར་ཕྱིན་ཟེར། ཕར་ཕྱིན་ཟེར་ན་ प्रज्ञापारमिता ཟེར་ཧིན་དི་ལ། དེ་ནས་གསུམ་པ་དེ་དབུ་མ་ཟེར་ན། དབུ་མ་ལ་དེ་ནས་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། माध्यमक दर्शन ཟེར། माध्यमक दर्शन། माध्यमक दर्शन ཟེར་ན་འགྲིག་ག माध्यमक ཟེར་ན་འགྲིག་ག་འོ་དེ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་གསུམ་པ་དེ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་བཞི་པ་དེ་ལ་མཛོད་ཟེར་ན་མཛོད། མཛོད་ཟེར་འདི་ལ་དེ་ནས་ཝུ་ཇི་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། अभिधर्मकोश ཟེར་ན། अभिधर्मकोश། དེ་ནས་ལྔ་པ་དེ་འདུལ་བ་ཡིན་ནོ། འདུལ་བ། འདུལ་བ་ལ་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ विनय ཟེར། विनय། ད་འོ་ཡི་ལྔ་པོ་གཙོ་བོ་དེ་འོ་ཡི་ལྔ་པོ་སྦྱང་དགོས་ཞེ་ན། འོ་ཡི་ལྔ་པོའི་ཞོར་ཞོར་ལ་དེ་ནས་ཁོམ་པ་གིས་ཅི་སྦྱང་ང་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་སྒྲ་རིག་པ་ཟེར་སྦྱང་ང་། དེ་ནས་སྒྲ་རིག་པ་ནང་ལ་ཅི་ཡོང་ང་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཡས་ཀྱི་སྦྱང་ང་། ཡང་ན་ཡས་ཀྱི་སྦྱང་ང་། ཝུ་ཇི་དག་སང་བྷོ་ཊི་བི་ཡས་སྦྱང་ན། བྷོ་ཊི་བི་ཁོ་རང་གི་གྷ་ར་མར་ཡོད་ག་འོ་དེ་གྷ་ར་མར་གྱི་རང་སྙན་ངག་ཟེར་ཡོང་ང་། འོ་དེ་གི་སྦྱང་ང་། དེའི་སྟེང་ལ་དེ་ནས་ཅི་སྦྱང་ང་བ་ཟེར་ན། སྤྱོད་འཇུག་ཟེར་གྲུབ་པ། བཤེས་པའི་སྤྲིང་ཡིག་ཟེར་གྲུབ་པ་རང་། འོ་དེ་གྲུབ་པ་མི་རྣམ་པ་དེ་གཞུང་མང་པོ་ཡོད་ག་ན། ད་གཙོ་ཆེ་ཤོས་ལ་དེ་ཅི་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་དེ་བྱས། དེ་ནས་འོ་དེ་བཏང་རུ་ཀུན་གྱི་ཀུན་འོ་དུ་གྲུབ་པ་མི་རྣམ་པ་དེ་མང་པོ་སྦྱང་ན་ཡོད་ག་འོ་དེ་གང་པོ་ཁྲིག་སྦྱང་ཞིག་ལོ་དེ་ནས་པེ་པར་ཐོན་ན་རང་དེ་ནས་ཁོམ་པ་རྒྱལ་ལ་མཁན་པོ་ཟེར་མིང་ཐོབ་ན་རང་དེ་ནས་ཁོམ་པ་རྒྱལ་ལ་སར་ཊི་ཕི་ཀེཊ་ཐོབ་ན་རང་འོ་དུ་སུ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་འོ་ཡི་ལ་དེ་ནས་ས་སྐྱ་ཡིན་ན་འདྲ་དགེ་ལུགས་ཡིན་ན་འདྲ་རྙིང་མ་ཡིན་ན་འདྲ་བཀའ་བརྒྱུད་ཡིན་ན་འདྲ་སུ་ཡིན་ན། ད་འོ་ཡི་གཞུང་ཆེན་བཀའ་པོད་ལྔ་རང་དེ་ནས་སུམ་རྟགས་དག་ཡིག་སུམ་ཅུ་པ་རང་རྟགས་འཇུག་པ་སོགས་དག་ཡིག་སོགས་སྙན་ངག་ཟེར་དང་སྤྱོད་འཇུག་ཟེར་དང་བཤེས་པའི་སྤྲིང་ཡིག་ཟེར་དང་འོ་དེ་གང་པོ་དེ་ནས་ས་སྐྱ་ཡིན་ན་སྦྱང་ང་དགེ་ལུགས་ཡིན་ན་སྦྱང་ང་རྙིང་མ་ཡིན་ན་སྦྱང་ང་བཀའ་བརྒྱུད་ཡིན་ན་སྦྱང་ང་ཆོས་ལུགས་ལིང་སྦྱང་ང་ཡིན་ན། ནང་བཞིན་ཅོག་ས་མེད་ན་སོ་སོ་ཟིག་དིང་ས་མེད་ག་འོ་དུ་སུ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དུ་སུ་འོ་དེ་སྦྱང་པ་རྒྱལ་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ། མཁན་པོ་ཡང་ན་དགེ་བཤེས་ལྷ་རམས་པ་ཟེར། དེ་ནས་བདེན་པ་བ་རྒྱལ་མི་རྣམ་པ་དེ་ད། ཅི་ཟེར་བ་ད། ཆོས་ནང་པའི་ཆོས་བའི་ཁ་རུ་ཡིན་ན་བདེན་པ་བ་རྒྱལ་ད་ཡར་རྒྱས་བུད་དེ་ག་ཡིན་ན་ན་མི་རྣམ་པ་དེ་ཡར་རྒྱས་བུད་འདྲ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ནང་བཞིན་ད་མི་མང་བ་ཡར་རྒྱས་ཆགས་དགོས་ཤེས་ཡོད་ག་ཞུ་ན་ཡིན། ཅི་ལ་ཟེར་ན་ད་སྔོན་མ་ཡིན་ན་བ་རྒྱལ་དད་པ་གཙོ་བོ་བྱས་ཀྱི་ལོ་དད་པ་རང་བྱས་ཀྱི་ལོ་འགྲིག་འགྲོ་ཡིན། ད་མདང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་ལ་དེ་ནས་བ་རྒྱལ་དད་པ་རང་བྱས་ཀྱི་ལོ་འཇུ་འཇུ་བ་རྒྱལ་འོ་དེ་བེད་ཅུ་གོ་མ། མཐར་འཁྱོལ་ཆུ་གོ་མ། འོ་དེ་པི་ལ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཟེར་དེ་ཅི་ཟེར་བ། ཆོས་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་པ། དགེ་འདུན་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་པ། སྐྱབས་འགྲོ་ཟེར་དེ་ཅི་ཡིན་པ། འོ་དུ་སུ་ད་རེ་རེ་བྱས་ཤེས་དགོས་ཤེས་དེ་མི་ནམ་ཁག་ཆེན་པོ་ཡིན་ན་ན། འོ་དེ་པི་ལ་དེ་ནས་བ་ལིང་དེ་ནས་ནང་པའི་ཆོས་ཡག་པོ་སྦྱང་རོགས་ཞིག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ནང་པའི་ཆོས་དེ་དེ་ནས་ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ལ་ཕན་ན་བ་ན། ཚེ་འདི་ལ་ཕན་ན་ཚེ་རྟིང་མ་ལ་ཕན་ན། འོ་ཡང་དེ་ནས་འོ་ཙམ་ཅིག་ཡིན། དེ་ནས་བ་རྒྱལ་ད་དེ་རིང་གི་བི་ཌིའོ་ཉུང་ཟད་ཕུལ་ན་ཡིན། འོ་དེ་དེ་མཇལ་དིན། ཞོར་ལ་ངོ་ཅི་ཉོ་རྒྱ་ལ་ཞུ་ན་ཡིན་ཟེར་ན། ངོ་ད་དེ་རིང་སུ་བུ་ཅག་ཞུ་ཤེས་མ་བྱུང་མི་རྒྱ་ཤོག་འོ་འདུག་སེ་ཞུ་དགོས་ཞུགས་ཟེར་བས། ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ལའིག་བྱས་ཤེར་བྱས་སབ་སི་ཀ་རའིབ་ག་ནས་མེད་བཟོ་རོགས་ཞིག་ཞུ་ན་ཡིན་ན། ངོ་ཡུ་ཊུབ་ཅེ་ནལ་ལ་ལྟ་ནི་མི་ནམ་འདུག་ན་ལྟ་ནི་འོ་དེ་མི་ནམ་འདུག་ཟེར་ན་ཡང་འོ་ལའིག་རང་ཤེར་རང་། དེ་ནས་སབ་སི་ཀ་རའིབ་བཟོ་མི་འདུག་འོ་དེ་ལ་འགྲོ་སོང་གང་ཡང་མེད་ག་དེ་ནས་འགྲོ་སོང་གང་ཡང་མེད་ག་འོ་དེ་གྲུབ་པ་ཉོ་རྒྱ་ལའིག་བྱས་ཤེར་བྱས་ཀོ་མེན་ཊི་རེ་བཟོས་རང་ན། དེ་ནས་ང་རྒྱ་ད་ཡུ་ཟུག་སེ་ཉུང་ཤས་ཅིག་ལེམ་དེ་མེད་འོ་དེ་གྲུབ་པ་བཟོ་བྱེད་པའི་འདུན་པ་དེ་མང་དུ་མ་ནི་ཉུང་དུ་འགྲོ་མེད་ན། དེ་ནས་གལ་ཏེ་ལའིག་རང་ཤེར་རང་ཀོ་མེན་ཊི་བཟོས་མེད་ན། སབ་སི་ཀ་རའིབ་བཟོས་མེད་ན། དེ་ནས་ཡང་ཉུང་ཤས་ཅིག་སེམས་ཤུགས་ཆག་འགྲོ་གྲུབ་པ་ཡོང་ར་ན། ད་ཅི་ནས་ཡང་ང་འཇུ་ཟེར་མི་དེ་པན་ཌེ་སེ་གང་ཡིན་འགྲོ། མི་རྒྱ་འཇུ་ལ་ཕན་ང་ཡིན་གྱི་མི་ར་བསམ་གྱི་ཡོད་ར། འོ་དེ་པི་ལ་ལའིག་བཟོ་རོགས་ཞིག་ཤེར་བཟོ་རོགས་ཞིག་ཀོ་མེན་ཊི་བཟོ་རོགས་ཞིག་སབ་སི་ཀ་རའིབ་བཟོ་རོགས་ཞིག་ཞུ་ན་ཡིན། འོ་དེ་ལ་འགྲོ་སོང་གཅིག་ཀྱང་མེད་ག་ཞུ་ན་ཡིན། ད་ནི་འཇུ་ལེ།